Fe di ta, Pathien thutak suklangna nei tang ka ti. Peter thawn khatna, bung 2-na chang 11-na suklang hmasa ka ti. Peter thawn khatna, bung 2 chang 11-na. Dittakhai, mikhuol le khuolfe ni leia thlarau do hlaktu tisa chaknahai bansan dingin ka ngen cheu. Job lekhabu tiem sang ei tih. Job bung 1 chang 21-na inthawk khan, ka nu phing sunga inthawkin saruokin ka hung suok a, saruok bawkin kir nawk ka tih. Lalpa chun a pek a, Lalpa chun a lak hmang nawk ta a ni chu. Lalpa hming chu inpakin um raw se, a ta. Hieng thil po poa hin Job chun a suksuol naw a, invet thlak takin Pathien chu a mawsiet bawk nawh. Lalpan a chanchin ṭha ei lungril senga mi sukhring pek thar raw se. Le vawisun ei unaupa L. Thienlal Pulamte a thina le inzawmin, hi lai hin khawtlang mipui nu le pa ṭhalai tam tak an ei fe khawm a. Vawisun ei tam khawp el a, ei enna tieng tieng en ṭhelin um naw a, inching vawng a, nung tieng ei ngha khawma en ding an um tho a, hma tieng sir le vel ei en vel khawma ei um vawng leiin, vawisun chu en ṭhel nei lo dinga inngai ei tih. Chun hi vawisuna ei unaupa L. Thienlal Pulamte thina le inzawm hin hril nuom tam tak ka nei a. Nisienlakhawm ei hun hi dar 1 hnunga hun hmang ei ni leiin, tawi fel takin hun ka hmang tum ding a nih. Lo hmawk hmasa tum naw ei ta, ei mawng kham khawma lo inher ve lei ta chuongchun ei hmang ding ni sien la. Pu L. Thienlal Pulamte hi vawisuna a sak ruok inthlalim dinga a hang um el hin, lungril nasa tak a mi thempek a. Silchar Hospital pan dinga fe suok hma khan ama hi pa ṭawng nuom a ni a. Tuhai mi sak tak a la ni a, ama hi. Ina ka leng chang khawma hi lai hmun hi kan inṭhungna hlak a ni a, laiin kan inpan a. Vawisuna kan inṭhung dan chu a danglam ta ti ka ti ie. Ei hang leng chun ama hi ṭawng nuom a. Chun hi a nu khawm hi, Pipi khawm hi a ṭawng nuom a, mi biek nuom thei a. Ei leng zatin thingpui sen bek dawn ram ta. Chun a hma khan Pherzawl ka um lai khan tlung indamin ka hmang hlak a. Reverend Thangchawilien le Pipi leng kan pathumin kan um hlak a, voi khat lem chu Reverend Thangchawilienin bu hung fa ro ta mi ko a. Ka la hriet zing chu hi insunga ka tlangnelzie ve ka zuk hril tumna a nih. Bu faka mi ko a, bawngsa kg 1 an chawk a, an ui chal le kan pathum chau kan um a ni chu. Bu kha a suong bawk a, cooker khat. A zatve a ṭhe hmawk a, a thur dawk vawng a, zatve ve ve a ṭhe a. Hme khawm kha kan thleng chunga zatve ve a thur hmawk a. Hi po hi an sem a ni ta. Du sa inla hama dang um ta lo. Fak seng lo, fak zo lo, awi lo a ni tawp a ni chu. Bawngsa kg 1 a chenvein kan inṭhe ve ve a. Bu bel khat le kan inram vawng a ni kan pahni hin. Vawisun hin hi ina hin, puhai in a ni leiin rawngbawltu el ni naw lang khawm, ka nuom nuom hril ngamna hmun a ni a. Chun Pu Thienlal hi kha hma mi ta, Pu Lalringum nuhmei nei lai khawma, tuhai mi sak taka, iengkima kan nuor dingin lau a, kan ṭap dingin lau a, insung chena khawm mi hung lut chil hlaktu ni hin, ka nu hi far hin a nei em em a, a dam naw ṭan khawmin ka lungril a suksawl a. February ni 23 fe suok dinga an um a, ei intla suok ding zan khawm khan ka lungril hi a them em em a. A nat dan le um dan hi ka pa nat dan le an ang char lei hin ka lungril a them a, an fe suok hma inthawk khan sung le kuohai kuoma chu ka hril naw a chu. Hun iemani chen hnunga Pi Lalrammawi le phone-a inthawkin kan inbiekin, Pi Lalrammawi khawm hi hril nuom in lo nang ta chawk chun phone-a khawm darkar chenve vang vang hi kan inbiek hlak a. Nisienlakhawm chu anga hun a hung fe pei a, Zirtawpni laia ei hun hung tawng khan, zingkar ka phone chun zing ṭawngṭai zoin ṭap pumin a mi hung biek el ta. Chu chun chu ka lungril a them em em a, a thuok chauin an tawng ti chun, a rawl kan hriet thei ta naw ti hai dam a hung hril pei a. Vawisun kohran han ei thei tawpin ṭawngṭaina an bawl zui inla khawm, vawisunin Lalpa hun ruot chu pel thei an si naw leiin, tlangrama umhai chun hri hlak ei ta, hieng lai mihai khawma. Vate per hlakhai chun saihlum ei pai, saihlum ei pai a, saihlum ei hrul a, a hrul hma hrat hrat ei ta, hla nei sak a, ei hrul pei a, ei zeu ṭawl a. Vate kawtsuoh ei va per a, ra tlan dam ei van chan a. Chuonga vatehai hung fua ra tlan kung ei lo ṭhung kek kawka iengkhawm hril loin ei lo hang per chun inkin sawin pakhat a tla tawp a. Kei khawm pasalṭha ve chu ka nih, vate hi panga vel ka per thlak a ni chu. Ra tlan kung a nguk taka inṭhung hlak. Kan ruolpa chun a ra tlan kung inchan lai hi a nguk thei ta lo a. A rawihai hi inmitkhap ri khawm a si ni ti chu. Chuongchun ra tlan an inchan a vate nupa dam, a per dam, va bawm ti hai dam a hung, an hung fua ei lo per thlak hlak a nih. Chuong ang char chun vawisun hin ei unaunu Lalrammawi hin hringnun a chenpui zing laia, hringnun par a tlanpui a, a kawppui hmangai taka hi hnuoi, hni hnuoia a chenpui zing lai hi. Dang thei ruol ni loin, saili pertu'n, vate kaptu'n a kap thlak ang elin, vawisun nia a kawppui hang kap thlak pek el hi chu, a tuor nat dan ding hi chu, hrilin a phak naw nih, ka hril thiem phak naw nih. Kawppui ṭhe ka lo inlawm a le. Nisienlakhom a na ding hi chu a chieng a nih. Chuong ang char chun, vawisun hin ama hin a dit a thlang ding nisienla chu, tla fam bek hi inruol sienla tiin a thlang el thei a nih. Nisienlakhom ei hla siemtu'n tla fam bek inruol sienla tiin thi dan ṭha ka thlang hlak khoma umzie reng a nei chuong nawh. Ruottu Lalpa ni si Pathien inpâk um raw se. Hnuoi dan hin ei dit dan thlang inla, ei dit thu sam hlak inla khom, mi pertu'n a mi per thlak ta pha chun hnuoi dit dan thlangna chun umzie reng a nei chuong ngai nawh. Chuleiin chun vawisuna hi laia ei unaupa Thienlal, a thina leiin zamai Pathien thu ngaithlak dinga ei suklang ang khan, dit lo malsawmna hi in chunga a tlung leiin, damna beisei, damna beiseiin, damna ruol sang belin, hmunpui panin, hmun hla tak panin, sum le pai tam tak sengin, damna hnotin fe hai sienla khom, dit lo malsawmna an chunga tlung hi hriet thiem thei dingin Lalpan ṭhangpui raw se. Chuleiin chun vawisuna fe khawmtu le hi ina cheng hai po po khoman, dit lo malsawmna ei chunga hung tlung chang hin hriet thiem intak sienla khom, chu chu Lalpa hmel ei hmuna dam a mi lo chang pek hlak a nih, Pathien ropui raw se. Vawisunin Job bung khatna ei tiem chun Job chanchin a hin, Job bung 1 chang 1-na tieng pang khan ei en chun Job hi mi hausa tak a nih a. Mi hausa tawng tawng a nih. Tu laia ding chun nisienla chu millionaire Pu Job, Pu Job ei ti el ding a nih. Job ka thangpui ama hminga inthoka sum mani ka ti hi lem chu. A hausak dan hi. A hausak dan chu nau pasal pasari nei a, nuhmei pathum le 11 pekna khawp a ni chu. Nau hau hi insung kan fe a, unau pakhat nau lo hau khawp el a, kan upa pan, unaupa nau hi iengzat chi mi nei i ta, 15 chu a ni. Lawm bek lawm chu nau 15 nei chu, tak tak a nih, tak tak. Ei awi naw khawm a, chuongchun Job hin nau pasari, pasal pasari, nuhmei pasari a nei a, rila ra malsawmna tam tak a dong a. Nau malsawmna chau ni lem loin ran ruol malsawmna Lalpan a pek sa bok a. Tu laia ding chun chu sakawr chung chung, na ki vai na sang khan, sakawr chung chung mi khawm a nei el thei san naw, a na chu taka ei Bible mi suklang pek chu. Ran ruol beram 7000 mei mei lo, ka insunga hung lut sienla chu nangni ruoi ka hmu pei cheu ka ring ta le, kei kan duel ka ring chu. Beram ruol 7000 chu mei mei lo a nih. Chu chu ni loin sanghawngsei 3000, bawngchal tuk 500, sabengtung pui 500, insung ropuina le mal, Lalpan malsawmna tam takin Job hi mal a sawm a nih. Pathien ṭi mi, Pathien hnungzuitu, na ki vai hril ang khan, vawisuna ei ṭhe mek ei unaupa L. Thienlal Pulamte hi Pathien malsawmna tam tak lo dongin hi insunga a lo cheng a. Kohran ta ding khawma malsawmna tam tak lo intlumtu a nih. Chu chu ni lem loin Lalpan rila ra nau malsawmna tam tak khawm a pek a, a nauhai kha, a nauhai inchukna khai en a. A nau nuhmei pakhat, a nau nuhmei upa lem nu khawm khan UPS-a BD a zo thar lawk a nih, Pathien rama a ropui bek bek a nih. Chuong anga malsawmna Job-in insunga rila ra nau malsawmna le ran malsawmna le sum le pai malsawmna chu ti hran lo, khang hun lai khan ran hau hau ku kha a hausa an lo ni lem chu. Chuong ang lawma Pathienin malsawmna tam taka a lo malsawm le malsawmna a van tukverhai hawng a, insung inhawina chen chau ni lem loin ran malsawmna, nau malsawmna tam tak a donghai po po a inthawk chun Job chun Pathien a ṭi hlak a, Pathien a chawimawi hlak a, Lalpa inpâk um thar raw se. Vawisuna hi lai fe khawmtuhai po po hi ei ni rawi chu chu, Activa pakhat ei chawk thei khawm a. Ei nghat dan a dang el. Tlangrama kan um lai khan bike kan nei a, Pulsar a sen, 118 ta, chu chu a kick bo a ni chu. Voi khat chu Silchar-an tun ka pu hai inan tun ka hung khal tawk a, ka khal phutna dingin ka pu ten lawn sa mi nam kai pek a, vadung panga tun ka khal chu. Ti pei muk vadung panga tawkin lungthulin chen ni khat ka aw a ni chu. A ram hriai chun hla naw tek tawk a ni chu maw. A khal dan lan thiem tak lo chu. Vawisunin Pathienin malsawmna tam tak a mi pek hai a khal dan ei thiem si naw chu naw. Ei insung sipuina tam tak an chang hlak a nih. Chu bike chu ka nei a, kan upa pan Tulbung tieng fe ngei ti. Tulbung lam a ṭha naw em leiin silencer pipe ta hia pil hmak hmak a de voi le chang a insir ve le le. Chuong lai chun upa pan, lai hin dam de bike sie ngei ta ke in fe lei ti ka ti lai chun. An naw, tirko pa. Kan veng hi naw, i bike hi hang khal lut ei ta. Naupang bike hmu lo tam tak an lo um a, bike a hmun ti ta hmu tan ta. Chu zo chun bike hi bik in su a sie ngei ta. Bike en nuom in i man za dan hung inkhawm reng reng. Tak tak a ni ti tak tak a ni. Chu taka Tulbunga bike hang khal luttu ni chu chu an hoi train. Voi khat lem chu kot son hung hak rul mi lo e hem deu mi ta. Nuhmei nei mani chuong lo chi nei hnung tho chu. Mi lo suk nervous ve lam tum a maw. Nuhmei ruol hang pui pasal kha chun um pha le mi suk nervous in tum ve hlak tho. Chuong chun bike pakhat ka nei hma ka kiu ka khawr. Vawisunin Pathien malsawmna tam tak ei insung hai min thum a. Nisienlakhawm ei kawtlang a khawm nisienla malsawmna dong tam tak ei um a nih. Ei malsawmna dong seng a hlut seng a nih. Vawisunin mihai angin sum le pai le ro sum nei naw lang khawm, Lalpa malsawmna tam tak ka dong ve tho a nih. Pathienin mal a mi sawm ve tho a nih, unau. Pathienin mal a sawmna che khan lungawi tak rawh. Mani ta lungawi lo hi a poi tak a nih. Mani pansak hai nuhmei hai a ṭha ti hi full on chu. DS thar kan nei a hi, Reverend Nguro pa hung tlung a. An nu khawm a hung a, license chu kin ngir tir bek naw ka ta. Ei nuhmei hai thang i ve ven na tu man ṭha lem ding ka ta. Ka ta ṭha lem a ti ka ti ngal kei chu. Khang char khan Upa Ra hin, Upa Ra Parbung ṭawng ka hmang a nih. Upa Ra ta Parbung hai chun maw. Ṭawng chi dang dang hi ka hriet a. Upa Ra hin, Lalnithang hi ṭha lem ti el si la chu. Buoina step-a hi chen bak hin kai naw ro. Suk el ding in chung le nuia. Ana chu vawisun Lalpan malsawmna mi pek pek bit tawka hin ei hmangna ram hi. Lungawina rama. Pathien lungawi ve hlak a nih. Job chun ri malsawmna tam tak a nei hai chu. Chang thumna inthawk a nei en ṭan chun. Chang lina inthawk a nau pasal hai chu an hun bi pei a, an in hai fe inrui a ṭhen sawk hlak a. Mi an tir a, an farnu pathum hai chu an ni laia fa a dawn dingin an ko sa hlak bawk a. Chu chau chu ni lem lo Job chun chang ngana khan in en chun, an hming kimin, pumrawhmang thil hlan hai a buotsai hlak a. Ka nau pasal hai thil lo suksuolin an lungrila Pathien hril si lo rawi an tih, a ti sia. Chuong ang chun Job chun a thaw rawp hlak a. A nauhai ta dingin pumrawhmang inhlanna a siem hlak Pathien ropui raw seng. Vawisun insung hausa tak tak, malsawmna tam tak dong hai, mani nauhai ta dinga Pathien rama maicham siem ngam ta lo iengzam ei um a. Iengzam ei um a. Ei nauhaiin B.Com mani in degree ri mani an lakna ding chun coaching ei tir a ni naw. Nisienlakhawm chanchin ṭha ei nauhaiin Pathien thu tak an hmuna dingin ei insunga voi iengzam hawm tin sawn ei lak a. Pathien thua. Job rukin chu, ta hausa tam ta nisienlakhawm. A nauhai ta dingin ni tin alin pumrawhmang inthawina hlan a Pathien a chawimawi hlak a nih. Vawisun eini chu ei hausa po le Pathien ei theinghil mani aw ti dingin a um hlak a nih ei ram. Job card a hung lut lai lem khan chu ei Job vawng a nih. Pathien reng reng ei hriet ta naw ti ding deu thaw ding ka hriet. Job card ei nei ṭan phut lai khan. Keini tlang rama um hai lem hi chu kan VA hai an hung kai a. Job card sum an lak dawk phat phat chu an tlung in an tlung mumal ta ngai naw tam tak chu. Tak tak. Chuleiin chun en ro le bazar-a sawlai Meitei nu hotel-a dam a ṭhen tam tam tak a um a nih. Hausakna sum le pai ei insunga tlung phat phat le mani hringnun mi suksiet pek theitu tam tak a um a nih. Chuleiin chun ei malsawmna vawisuna lusun sungkuo sunpui dinga hung tuhai po po hin malsawmna ei donghai po po hmang thiem thei dingin Lalpan mi ṭhangpui sien la. Kohran tina vawisuna hunghai po po, ei insunga ei pastor hai ko lut thar ei tiu. Ei insunga damnawna hmuna pastor hai ko ngam ei tiu khai. I nauhai damnawna hmuna i insunga rongbawltu ko lut ngam rawh. Chuleiin chun Job chun, malsawmna tam tak dong sien la khawm, Pathien a ko mawl mawl a, a nauhai ta dingin inthawina a siem pek, pumrawhmang thil inhlan a siem pek hlak a nih. Chuongchun chu malsawmna tam tak a dong lai chun Job hringnuna chun ieng thil am hung tlung ta a? Pathien ta dinga thil ropui tak a thaw lai chun ieng thil am hung tlung ta a? Job hringnuna hin thangko hung lut a, a in sunga thangko hung tlung a, chu thangko chun a nauhai, a nawl a ran ruolhai hmelmain an lak le, that chimit an man ta ti thu hung tlung chun Job chun Pathien a hril si naw a. Job chun chutaka chun a in sunga thangko hung tlunga pakhatin ran ruolhai po po kha hmu en si gan thi vong an ta. Chu khela nau le tehai hmun khat an um a, hmun khat an um khawm a, uain an dawn a, inhawi an chen lai chu thli a hung hrang a, in kil lai tak an mu tar vong a. Chutaka chun a nauhai po po chun an hringnun suktawp pek a um a nih. Vawisun ei unau nu Lalrammawi le a sunghai po po khawm hin Pathien malsawmna tam tak an dong lai a, vawisun a in sunga thil hung tlung hi hnuoi hringnun dan ding chun hriet thiem an tak a nih. Dam lai hringnun um ṭan nei tawp chin nei a ni tlat lei hin, dit lo malsawmna hi in sunga hung tlung lut sien la khawm, hi dit lo malsawmna tak hi Pathien hmel inhmutirtuin Lalpan malsawm thar sien la. Chutaka hi taka dit lo malsawmna Job in sunga hung tlung chun, chang 21 en tiem khan, ka nu phing sunga inthawkin sarukin ka hung suok a, saruk bawkin kir nawk ka tih. Lalpa chun a lak a, a lak mang nawk an ta chu, Lalpa hming chu inpakin um lem raw se, a ti tawp chu. Pathien ropui raw se. A va revivalist cher cher de aw, thlarau mi cher cher de. Eini ruoi revivalist-na le eini ruoi thlarau mi nina hi chu lam zo chawng lang hlak a nih. Nisienlakhawm ringtu zie dik tak, Pathien nau zie dik tak chun nun rama revival a chang hlak. Pathien ropui raw se. Ei ram hi revival a tel puin a tlan nasa takin a khung hmai vuk daru. Ṭhen lem chun ei ke ekai raw zak a lei khung hmai. Nisienlakhawm tulai ei ram ei kohran ke enin nun revival chang ei tam ta nawh. Tak tak, nupui ruol khawm, hei ro hei hai ta chu sir sawnin, hnung sawnin, lam der der ka tai ta, ṭhen ei kut ei sui mu ta, kut sui mu ta, sir sawnin, hnung sawnin, lam der der ka ti chu, Pherzawl-a kan um lai khan chu, Zion Lal zun kan sak a. Zion Lal zun ngai saw lang ka vui ta. Zion Lal pa na mi nei ta, Zion nau nu ka lam der der i ta. Hi lai kan sak chun, khel hril nuom naw po lam rawn ti hlak chu. Eini ruoi chu ei kut ei sui mu ta ka lam der der ti chu inhme ṭhak lo a nih. Ana chu nun revival-a poimaw khat in pang kha ka condemn ni lem lo, khang khan nasa takin lang thei ram i tlan inla khawm, nuna revival chang sien la. I nuna revival i chang phawta Pathien ropuina i hmu phawt chun ieng thil po khawm hung tlung sien la. Dam lai hringnun um ṭan nei tawp chin nei ti hmu fie ni ta. Chu hmuna ngei chun ka fam bekin ruol sien la ti in thi dan ṭha la tlang lak khawm, umzie reng a nei chuong naw ti hmu fie thei i tih. Chuleiin chun unauhai, vawisun Job ngei khawm hin a va hmu chieng de aw. A nauhai po po ṭhuoi pekin an um vong ta, an thi vong ta, vawisun hin. Nakie va ka tieng Pu Thienlal hi a min dusan an ta vawisun hin. An dun ta aw. A va bi inla khawm ṭawng ta lo ding. Ni dang khan chu hi compound ka lut a, pastor pa te a mi bi hmasatu hlak. Ana chu vawisun hin chu a mi biek nuom ta naw. A min dusan an ta hnuoi danin. Unauhai, vawisun hin, ieng am ni ta nga ta, eini khawm iengtin am a ni ei la fe ding a na, i pasal i la ṭhe ve de, nupui pakhat lem chun, pasal ṭhe inhawi sei sei ni. Hmeithai a um an hawi lem de ni, ei du zawng khawm hmeisung thei a ti chu. Nupui ṭhenkhat hawng kui dilit dingin tam el. Mani pasalhai um nawn hawi zuk tia, du zawng hme su thei ki, emi chu chu. Hi taka hin Job hringnuna thil hung tlung hin, thangko hung tlung hin Job hin iengtin am a ti a. Lalpa ta a na, Lalpan a lak nawk an ta, Pathien ropui raw se. Vawisuna ei unaupa Thienlal hi saruoka hung pieng suok a, saruok bawka kir nawk a nih. Chuleiin chun nisienlakhawm Lalpa ta an ta leiin vawisun Lalpan lawmman ropui tak le lo hmu ding a nih a. Hnena tumkau chawiin thangsuopuon le, hnena thangsuopuon le Lalpan a lo insiltir ve den, Pathien ropui raw se. Chutaka chun iengtin am a nuhmei na tana, e khai, Joba ti nga ti, ka ti ni. Ana chu, hi lai takin nuhmei hin vara. Joba hringnuna hi a hung lut chun, chu zo chauha, a taksa po po. Khuoiliin a bawm a, khuoili inhawi chuong lo a nih. Ka kal kara khuoili ka nei a, ka pu Sangkhum le ka nang de tum tak tak. Nang en chin naw ti hi kan ta. Ti hi nang en chin naw kan ta. Khuoili nei inhawi lo, lai ka malhai tam tak ka lo bawm ve ni, Job ka lo hnena pakhat a nih. Chu taka chun khuoiliin ang bawm a, a pahai po po chu. Bekar, i mi ti um koi lo maw. A hut vela, an thak vela. A nuhmei chun ieng am a tia. Tulai ṭawng tak ni sina chu ze ze khom ti rawi naw ding ka ti ni. Ka ngaituo mei ni rawi chu chu. Ei min kun su gai ko hi ei tam bek ta naw. Joba ti hom ei ni Luseihai lem chun chu. Vanlalze a han ti nghe nghe ka ring a ni chu. U Ze, inphat sanel ta rawh, a khom a ti ka ring. Joba chu a nuhmei chun inphat sanel ta rawh, i Pathien chu ṭawngsephur la phat sanel ta rawh. Ni lo e, Lalpan. A ṭul a tia la kan pe ti, Lalpan thil ṭha mi pek chun, thil ṭha naw khom mi pe naw ni. Pathien ropui raw se. Vawisun hi ringnuna hin dam lai ni hi cheni kum 64 lai ei lo cheng kop pui ta, ei unau Pathienlal chunga hin. Pathienin malsawmna tam tak a pek el kei a, vawisun ni hin hieng anga a ringnun suktawp pek el hi Lalpa umna tina a ni naw ni. Lalpa um a ni kuoma hin. Hi dit lo malsawmna Job in sunga hung tlung chun, nisienlakhom amen tia a pek theina rama chun Job ringnun a dam a nih. Chuleiin chun chuong ang chun vawisun hi in sunga ei dit lo malsawmna tlung sienlakhom Lalpa kuom tienga, Lalpa, nangma thu ang pei ni raw se, tina zawna in damna tlung ding a nih a. Chuong chun Peter thawnkhatna bung 2 chang 11-na ei tiem khan. Dittakhai, mikhuol le khuolfe in ni leiin, thlarau do hlaktu tisa chaknahai bansan ding ka ngen cheu a nih. Chuleiin chun unauhai, hi khawvel hin, hi khawvel hi ei chengna hmun ding a ni naw a, ei permanent address ding a ni naw a, van mi nina nei tahai ei ni leiin ei khuolfena a nih. Ei changsawngna hmun ding a ni naw leiin, vawisun ei unau Pathienlal khom a changsawngna ding hmun a ni naw leiin, Lalpan a hun bia tlung ta leiin a lo ṭhuoi a ni ta. Chuleiin chun dittakhai, hi ei unaupa mi fesanna hin, hi khawvel mi ei ni naw a, ieng tik ni am an chu ama hmuna ei la fe ve ding a na. Ama lo fe hmasanna hin fe hmasahai chu kir lo an liem a. Fe hnunung chu luithli la sulhnung suia inrumna rama hin, nang le kei lo um inla khom chu fe hmasahai kuom tienga Lalpan la ṭhuoi tlung ngei a tih. Chuleiin chun tisa dana um lo dingin Lalpan a mi ti a nih. Chuong tieng rama mi la ṭhuoi kai ding a ni lei hin, hi tisa dan chun ei unaunu Lalrammawi le sunghai po po chu hung thlem hlak a ta, hung fiel hlak ve la tih, nisienlakhom chuong anga um lo a. Tisa mizie lungngaina le beidonga tlan khur biruka Pathien hmel hlu theihai po po Lalpan lakieng pek sien la, Lalpa tieng en fie ka ta chu chu rama chun damna um an ti hria. Pathien beiseia, hi dam lai ringnuna hin, dit lo malsawmna ei chung hung tlung chang khoma, Pathien hmel min hmutirtu ni rawp thei dingin, Lalpan a thu mal mi sawm pei raw se. Amen.